Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Yơh dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi tui ơi Matthêô čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang. Črăn 14, mơ̆ng glông 22 truh pơ 33. Lơm anŭn mơtam, Yêsu Khua pơgŏ ƀing juăt tui đĭ song, nao hlâo kơ Ñu pơ gah rơdih ia. Tơdang Ñu dŏ glaĭ, pơglaĭ ană plơi pla. Laih pơglaĭ khul ană plơi pla, Ñu đĭ čư̆ dŏ hơjăn iâu laĭ. Tơ truh tlam, Ñu ăt dŏ ha čô Ñu ƀơi anŭn. Song nao laih truh pơ tŏng krah ia rơsĭ, leng lŏng yua kơ ia tơglăk hăng angin klă. Tơjĕ hơdah, Yêsu Khua nao pơ ƀing gơñu, rơbat ƀơi jơlah ia rơsĭ. Lơm ƀing juăt tui ƀuh Yêsu Khua rơbat ƀơi jơlah ia rơsĭ, gơñu hual kơthual laĭ: Atâo! Hăng gơñu ur kơtang yua kơ huĭ. Tơ tañ mơtam, Yêsu Khua pơhiăp hăng gơñu: Hơđong bĕ, Kâo anai, anăm huĭ ôh. Anŭn Pêtrô laĭ glaĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, tơdah Ih biă, brơi bĕ kơ kâo nao truh pơ Ih ƀơi jơlah ia. Yêsu Khua laĭ: Rai bĕ. Pêtrô trŭn mơ̆ng song, rơbat ƀơi jơlah ia, nao pơ Yêsu Khua. Samơ̆ ƀuh angin kơtang, ñu huĭ hăng pơphun kơdrăm yơh. Ñu ur hăng laĭ: Ơ Khua, pơtlaih brơi kâo đa. Tañ mơtam, Yêsu Khua yơr tơngan mă Pêtrô hăng laĭ kơ ñu: Ơ mơnuih kơƀah mlư, yua hơget ih kŏng kư? Laih gơñu đĭ song, angin hơđong mơtam. Ƀing pô dŏ amăng song kơkuh kuai kơ Yêsu Khua hăng laĭ: Sĭt Ih Ană Khua Yang Adai. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Ơ Krist Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ta amăng hrơi Khua tal 19 thŭn anai. Tơlơi mơak klă anŭn amăng tơlơi anai. Tơlơi anai anŭn tŏ tui tơlơi hlâo, tơlơi Yêsu Khua ngă brơi ƀañ jing lu. Lơm hloh kơ 5000 čô ƀơ̆ng ƀañ anŭn trơi. Anŭn yơh khul ană plơi pla či mă Yêsu, pơpŭ Yêsu Khua ngă pơtao kơ ñu. Yêsu Khua lăng tơlơi anŭn ƀu djơ̆ tơlơi ñu ôh. Yua anŭn yơh ta hmư̆ lơm anŭn mơtam, Yêsu Khua pơgŏ ƀing juăt tui đĭ song nao hlâo kơ ñu pơ gah rơdih ia. Kang Yêsu pơkiaŏ đuaĭ gơñu yơh anŭn. Yua hơget? Yua kơ gơñu glaĭ hluh. Bruă Yêsu Khua ngă brơi ƀañ jing lu. Yua kơ ñu pap kơ ană plơi pla rơpa tian đôč. Ƀu djơ̆ kiăng kơ ană plơi pla bơni pơư pơang kơ ñu ôh, laih dơ̆ng kiăng kơ pơpŭ ñu ngă pơtao dơ̆ng. Tơlơi anŭn ƀu djơ̆. Ñu ƀu kiăng ngă khua lŏn tơnah, ƀu kiăng ngă pơtao lŏn tơnah tui hăng ană plơi pla mĭn ôh. Yua anŭn yơh, ñu pơglaĭ ană plơi pla. Kăn kơ ƀing juăt tui anŭn ñu pơgŏ ƀing gơñu đĭ song nao pơ gah rơdih ia. Kơ yua dah ƀing juăt tui ñu anŭn ăt tlao hơ̆k mơ̆n. Yua kơ khul ană plơi pla kiăng kơ pơpŭ Yêsu Khua ngă pơtao. Tơlơi anŭn ƀu djơ̆ tah. Ƀu djơ̆ bruă Yêsu Khua ôh. Yua anŭn yơh laih pơglaĭ khul ană plơi pla, laih kah hăng pơđuaĭ ƀing juăt tui đĭ song nao pơ gah rơdih ia, Yêsu Khua đuaĭ đĭ pơ čư̆ dŏ hơjăn ñu. Hăng iâu laĭ, Yêsu Khua iâu laĭ mơ̆n. Iâu laĭ yua kơ brơi kơ ană plơi pla. Iâu laĭ brơi kơ ƀing juăt tui ñu. Kah hăng glaĭ hluh. Yua anŭn yơh, ta rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta đaŏ sĭt kơ ñu. Đaŏ tui ñu kiăng, ƀu djơ̆ tui kơ glô amăng tơngia mơnuih ta kiăng ôh. Biă dah tui Khua Yang Adai kiăng. Tui anŭn yơh. Anŏ, yua anŭn yơh ta kơđiăng ta pô nanao. Kiăng kơ anŏ huai glaĭ hluh amăng tơlơi đaŏ. Kiăng kơ tui anŭn lĕ ta iâu laĭ nanao mơ̆n. Ta tơña Yêsu Khua nanao amăng djŏp bruă anet prong ta. Anai Yêsu Khua ƀu lui lĕ ƀing juăt tui ñu. Biă dah kiăng kơ tui ƀing juăt tui ñu anŭn, jĕ hơdah ñu rơbat ƀơi jơlah ia kiăng kơ nao pơ ƀing juăt tui ñu. Ƀing juăt tui ñu huĭ, ka ƀu ƀuh ôh mơnuih rơbat ƀơi jơlah ia. Yua anŭn yơh ñu mĭn atâo. Ñu ur, ñu huĭ. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ, anăm huĭ ôh. Kâo anai lah. Anŭn. hăng ơi Pêtrô anŭn, ñu laĭ: A ƀai, tơdah djơ̆ ih biă mă anŭn ih brơi kâo rơbat ƀơi jơlah ia nao pơ ih. Anŭn Yêsu Khua laĭ: Nao bĕ. Anŭn. Samơ̆ ơi Pêtrô lơ̆m trŭn pơ ia anŭn, rơbat ƀơi jơlah ia anŭn, ñu ƀuh ia tơglăk hăng angin prong. Ñu huĭ. Lơ̆m ñu huĭ, ñu ƀu lăng tah pơ Yêsu Khua, ñu kơdram yơh. Hăng ñu ur: Ơ Khua, pơtlaih brơi kâo đa. Anŭn Yêsu Khua yơr tơngan mă đĭ ñu, pơmŭt ñu amăng song. Anŭn Yêsu Khua laĭ: Yua hơgĕt ih kơ̆ng kư, ih ƀu đaŏ gưt. Yua anŭn yơh ta rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta ăh in đaŏ gưt kơ ñu amăng djŏp mơta. Amăng tơlơi tơnap tap, amăng tơlơi gleh glan, kah hăng ơi Paulô hmâo laĭ laih amăng hră Rôma črăn 8, mah arăng kơtang, yang kơ anai yang dih tŭ mơ̆n, mah anŏ rơpa asơi, mơhao kơ ia, rơpa kơ asơi, mah kơƀah, mah arăng krư̆ sang mơnă, mah phao kơtuang, sang mơnă arăng krư̆ kơđŏl. Samơ̆ yua mơ̆ng Yêsu Khua, ăh in kơ Yêsu Khua, ăt dưi ta mơ̆n. Hăng mơ̆ng Hră anŭn Philip ñu laĭ anŭn, ơi Paulô laĭ anŭn, amăng djŏp mơta tơlơi tơnap tap, tơlơi gleh glan, tơlơi kơƀah kơƀôč anŭn dưi ta mơ̆n. Yua kơ mơ̆ng pran Yêsu Khua, ƀu djơ̆ mơ̆ng pran ta pô ôh. Yua anŭn yơh rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta đaŏ gưt kơjăp khăp kơtang kơ Ñu. Hră hmư̆ hăng Ñu amăng djŏp mơta tơlơi ta bưp ƀơi lŏn tơnah anai. Hăng mah hmâo tơlơi rơbŭ kơthel. Anŭn, ƀơi ia, ƀơi čư̆, hrŏm hăng Yêsu Khua, rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta huăi huĭ ôh. Mĭn Yêsu Khua dŏ hăng ta biă mă, ƀu djơ̆ atâo ôh. Yêsu Khua pô, Khua Yang Adai dŏ hăng ta. Anŭn yơh, bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ abih bang ƀing ta.